تو سئیں ہر بانگہ ءَ سوال کناں، اللہ ءَ صد گنجیں درا۔ پاکیں خدا بی مہروان کول رحمت ءِ دروازگا۔ بچیں زویلو واقعاں ڈکاں میار مئی سرا۔ محمد رفیقا بشمنا بھوتار موی از من جدا۔ مار مردمے محتاج مکن رب دئے وثی گنجیں درا۔ بلاں پریشانی موی خشک منی موجیں دلا۔ ادا پیری ہندا ہیر جی گل خان ملوک آتکا۔ قوما تا استیں بگٹی رے چاکرانی ٹکرا۔ مئے بیت براتی لیکوے سیالی نہ لیکوں آپتا۔ گل خان ملوکا کند سودا سمنا کارے کلا۔ شاعر تبارے پارتاں شعرے جنے پہ لشکرا۔ یار تا خالقو شاعرا جنے بیسہ مشہور دراہیں سلا۔ تانگیں ریکارڈے ارکسی گرج اولا آہرا۔ تا دراہیں بلوچ شاعرے ریل وجگاں ہر پلوا۔ ترا محنت کنگی شاعری پر کشی اندازاں درا۔ خیر آ سنگتاں واقف نے کا محنتا مئی خاطرا۔ دس چر سو ریشاں جدو ما دس ارندی وعدہ۔ گوشتن گل خان ملوک موجا مبی شاعرات چنے سنگزا۔ لے ادا لکھ تفصیلا منا ما نوٹ کرانی دفترا۔ اور پیرا بلوچا دستگاں ڈکو مزائیں حادثہ۔ ما ور دست مسٹی لکھ داخل کدا کمپیوٹرا۔ گوانک شاہ مردانہ جدوں میں شاعرانی مرشدا۔ مرشی منا کوڑا مخم بند تنگ میں تاجے سرا۔ شاعرا گو انصافا بیار گٹی گو صحیح قسما۔ گو سوال شاعر آمین بی اللہ غیبی مرکزا۔ ادا ٹپا کشینی قیمتی در کپتگا موجیں دلا۔ مچی نوشے اشکنے شاہ بہادرانی قصوا۔ دکوم اڑے سے آپ کی سن 2000 اندرا۔ اے بگٹی آن جتنا بیت اڑان سانگے سرا۔ کار کہ نصیبا کنگیں زیری زوالی مردما، تو لکئے ناجائزی بکاں کدی گنڈی ہوا، چکے کسائیں کستریں جتا سیدا سا خالقا، باقی حساباں سہی نیاں پر داسی ولی مرضی سرا۔ گڑدا جتا پدا مستی کسو گر تو جوابا بھرکتا، ولدی ہوے ڈولا پھرنی موکلیں بگٹی ترا، ترا خاصیں جواب ثابت کرنے فیصلہ جوزاں شرا۔ گڑدا گڑزار گپت میریں خالقو سستی ترا چس نہ دات۔ تا مچ تو نظر تگاں براس مڑوخیں ناوزا۔ ورنا گراکیں آتکو ہر پلوے بیت جمع۔ گون ولی داد بہادریں مچی صلاح نیامگا۔ آتکو مزار مچ بیتگاں بیت صلاح و مشورہ۔ زیر اصلیں توپکاں، زیر اصلیں توپکاں زور بی سبزیں ڈرسنا۔ اوگا کنتی مردمے گرتی جلوغ اندرا۔ کارا ہمے ڈولا کنے بلاں جہاں گندی لکا۔ گڑدا اپوزا ہمے ٹوک چونڈ تو بندہ ہمت توکلا۔ ہلک پول تو دگ جاچ تو نی سو ہواں جوریں بدا چو۔ رب چلاکیں درکپاں زیر مشیناں کوفگا۔ ہندا روانہ بیتگاں کارے ہواں کتی ہودا۔ گاڑی سیٹا ڈنگ باں لتی جدگاں ڈریورا۔ کانٹو 120 سریں بالا کنگاں شکرا۔ ایرا دگا بلوچ وسو ہواں مر گوستگاں شاخ کڑا۔ جتا سر سوڑ کپتگاں کلو و لوغاں جٹکڑا۔ ہلکاش تو مارتگاں بیگا کدائیں دیگرا۔ کلو تمام مردے بڑیں پر ہندا ہواں رسی نیا۔ ادا پوجا گوں گرکی ہلمہاں بازی شدو زورا برتا۔ واپس ستاوی بیتگاں سوبا گوں گردن ازتا۔ سبزیں مشین ہارنیں دز ابھراں بیاں پڑا۔ جھٹا زمین نزارتا جاپان بور انجنا۔ حیر و امانی اتکو مر پجلگاں کدرا۔ ادا سہی بیت دروہیں بگٹی سوب گگڑا زیا برتا۔ سہریں ہوے گل تنگواں ہیرا و لالا جانورا۔ نام گرگا گیشترا پر واقف نیاں دل لشکرا۔ کار لشکرا کشت وتی حیر و امان ہرکسا۔ گڑا روش لیکوی ایں گوستگاں مہینہ نخانہ ویل ما۔ نی گواہ تیر کیا چنجلی وقتا سلامیں حالتا۔ فوجی حکومت آتکو ملکا پر تماشلا۔ ایرا سختی بلوچا گوں کسی پرویز بیت بادشاہ۔ جھانزاں گوں آپریشن کسی میریں بلوچانی سرا۔ آزمان زمینا یک زور راج سٹ تھی آس جھرا۔ جنگے زبردستیں کسی کہان چکا دیر وا۔ پلے مری بگٹی اے پد کزگی بچی نیا۔ ساہ سرا قربان کن پر سیالی ء نیلی غیرتا۔ فوجا سلامی ء نواں ساہے کہ بیتش ڈوبرا، ایشتگ ولی گنجیں وطن در کپتگاں ملکاں درا۔ ڈکی تمامی بیتگاں ریسینتگاں چمچا گلا۔ نیگا وخت ضعیف میں آتکو ہوش مردمے کار ندا۔ پتل چڑت قیمتاں نی تنگوا چنیست بھا۔ کوہ کپتگاں بڑزر رواں سین کرگی گرد گناہ۔ گندین خدائی نعمتے مرشی قدر چاولا۔ اگر میشا کشے خیرات کنے دو گوش دے کنتی نفرتا۔ دل روغ نہ کسی نے اے دوستا ورائیں ککڑا۔ ستویں اثریں توپ کے سوا دیت کسے کوفگا۔ ماری یلویں ہوشترے مادیں گو مچیں گڈھا۔ سواری ہمانگار بیتگاں بازی بھرتے اسکوٹرا۔ مڑ پاد پشتا گندگے اگا نہ سوچی منزلا۔ ملکا ایجنسی آتکاں ڈے سن کنے چمچا گلا۔ وارو ہمے دے آخری موقع ملتا ہرکسا۔ نیرا جور مریو بگٹی اے وقت ویلا اندرا بانگا کلیں تانڈو لبی کسا ہوے چنے سما۔ نی جت کوہا ہور نہ پیری کسا بوریں جڑا۔ کلود مردا ران تو پرام تو کڈا جدا۔ یاری گو سرکارا کچی گالی فوج کرنلا۔ گوشتی صاحب ترا حالے دیا می دل لوٹگا تئی پلوا۔ من لشکر یا سوہوا یک نواب سیاستا۔ سردار خاصا سنگتاں دست یک نش راہے جوا۔ کہیں پہ جلو لندے تگا سردار نواب اکبرا۔ ایرا سبزیں مشین و لانچراں ہتیار بازیں اسلحہ پر ما کلاں گراں دزگیر کناں صرف فوجا مناں دے سنگتا۔ اگر بینگا کہ وٹکارا دے بھونکی پہ زمبا خاطرا۔ فوج یک گھڑی ہتیار بی مول خان جنگ نام تا۔ گاڑی زگیستا زیادہ پورا ملیشو میجرا۔ کلو فرنج سیٹ سریں گونے پہ دگر ڈسگا۔ چاپا جنگی مت کی آرڈر بیتا کرگا۔ گاڑی روانہ بیتگاں ہلکا گاڑی روانہ بیتگاں حال بند ء ہر پلوا۔ سن 2007 ء ہما تاریخ جھری ایں کاغذا۔ روزا ماہ برکتی نوخا شدو 22 ء شپ چنڈ تو بیست ء پری چاپا جھری ساڈو سیا۔ چیار پلوی گھیرا کسو مڑ پاس زگا نیامگا۔ کلو گو شوقا گو کجم بیا خالکو درکا درا۔ مرشی وری پورا گرا اے پدریں ڈاگا سرا۔ میر خالکو کند سودا سا جواب گنگا سرا۔ گوشتی سناش تو پیر بیتگا افسوس ہوے یکیں چڑا۔ من گھوٹ تو چاہتگا تئی تمنا گون دوا پر۔ مرشی روے بازی برے گپتے منا بے حق لا قوم گدرازی بہادرے جنگا نہ چنڈی سان دلا گرمیں دما توفیقا اے وستا دفاقیں کلمہ وا۔ مر جھمک تو در کپتگاں بابا و براس و ناوزا، بھلا و میر و خالکو مول خان سرائے ول ہرا۔ گون ولی دا سور ہے خان گو مزار و شکلا۔ تو پہ جنوخیں بتکا کپت زمین زلزلہ۔ گورت سرونا ترونگلی نودا شلت بے جڑا۔ کوکا ٹلینگ کال بی ساہی نراس ربٹا۔ اے لٹ توپکانی تپتگاں دست سوتکگاں للوا۔ ہر دندری ڈاہ ورتگاں تیر گوارگاں ہر پلوا۔ آ پلوا فوج حاکم ہے، میں بگٹی اے پلوا۔ جنگاں گورتہ جی ہری ڈیھ بیڑتہ دھندو مژا۔ فوج گمزہ ڈولا رتکو بیڑا جھری دراہیں دوار۔ زورا زیاتیں ایف سی گوں لیکوا بیتہ 1000۔ بیتہ ملیش اڑتے مرے اے بگٹی مردن چیار۔ جنگ کربلائے مچ تو بیتہ ہوے ڈولا شمار۔ ادا بھلو مڑسہ بگٹی ہر چیک وسہ تئی پوار۔ واسنگ ڈولا پوسگاں مڑ بہادریں جنگ پڑا۔ پر دست دشمن بیتہ سری بازی بھڑدہ جوریں بلا۔ دو مر شہید بیتہ بڑے سیمی دے ٹپی بیتگا۔ جام شہادت نوشتہ خان و ملوک شکلا۔ میرے مزار خان ٹپ دی باز نا علاجی صورتا۔ مول خان تو دزگیر تھی کٹے تگا تیر توپکا۔ میرا مول خان گشگا کند تو ساہ نذیران توروا۔ اللہ کارا شکریں بیتہ خدائی فیصلہ پر مرشی سو بازی برتے مار امید ارگنیا۔ براس بنگ میں جوڑا کسو لاش ایرسا کٹا سرا۔ دلدار ڈولا ستکو دوہو کریز اندرا۔ مشی وسیقا نستنو دستان جھریاں جندرا۔ موتا افسوزی نیا ارما ہوے یک دلا۔ سرکار روگا صاحب تی پر کلو دعائی شدا۔ ورنا شرگا گونڈلیں براس بنگ میں بازیں پدا۔ ای پہ غیرتا شہید بیتگا اللہ دیا سے جنتا۔ ٹپی مزار خان بیتگا داخل فریج میں ڈاکٹرا۔ مول خان ترندیں چوروے دزگیر تو فوجا برتا۔ سالے مجیلا کاٹتی نیٹا شروع بی سر رہیا، ہندا کہ گرتا واپسی آرام نے پر نندگا۔ مردم ہری وسا تنے گارا کھڑو با قسمتا۔ پیغام کان لشکر ٹوکو سلام جا مرکزا خط لکھ سو دین دستگاں سردار نواب ابراہیم دگا۔ گوشتی ٹوکا ولی دادا کنے مول خان میر و خالقا اگر جتا نما بلے دے گڑ اشتا مسلمانی شتا ترا بگٹی کسن کا تاستے قومی ادرا نہ متی مرتا حاضرہ مردان دیانے سنگتا۔ ہتھیار تیر و توپکے ہر شے کے درکار بیت ترا۔ مرسور ہے بر بیتگاں سردار ٹوکو پارتا پر آرگا دی قوم بہادر ہے چنی سرش کمی دلا۔ قوم گگڑا دی مچ بی مول خان گنجے بیٹھکا۔ گوشتہ ولی دادا ہوے کار نہ پر نندگا۔ جلدی وزی ہونا گرے دھکا جنے سگھا سرا۔ ہر پلوے کوشش تو زر وار کزگاں لشکرا۔ داسی مزائیں پولگے ڈس استنی دست ندا۔ چاری ترگاں ہر گرے ہیر پٹگاں جت سرا۔ پیراں ولی دا زورگاں بیاری ہمارو شاہ خدا۔ دل میر سگاں ہنگری آپے مریشان ڈڈرا۔ ادا اللہ کے بیت مہربان سوال مالکا آمی خدا۔ پونے اچانک آتکا مول خان میر پلوا۔ جلدی شتاوی سمبرے نی لشکرے آتا خدا۔ سیمڑ روگے مت کی دگا گو موٹر سائیکلا۔ گڑا مول خان مسٹی تیار بی سرینا ربندی جابہا۔ سر چکرو بیت سری گون سلیما سنگتا۔ مڑ آتکو ٹکر تگا ٹاہو ٹھائے تو یدما۔ ادا مول خان ملوکیں درک بی حق الک تے جوریں بلا۔ نیشان دو شاگاں لیڑوی شیم و شکاری ہلمہا۔ داسی بلٹا شار پہ چونڈی تیار چورگا۔ سبزیں مشینہ گر سو مر سٹ رگاں پدرا۔ تیراں جھلو لمیں تیراں چو درنگار گڈے زامرا۔ جتے سو سئے مر جھلی پر دل ساڑ نویت اندرا۔ یکے تو کلو بچنا دو مر سنتی ناغزا۔ جت بہادرا ماہ ہوک سو وہ واپسی گردن پدا پر کلو جندا پولگا وعدہ سر گو صاحبا۔ جتا سبق کے سوندیاں بلا کشی بلوچاں تو بہا۔ بچ خالکو موزراں اقرار پالو خندرا، کلو رندا رمب زو، اے لتی جھڑا گا لشکرا، ہر پلوے مر نیاستگاں گونا موبائل دست سرا، دیتو اگر حالا کرے فونا گو یک کر رابطہ، نئے نندگا کلی زمین واوش دیو خاصا، نئے آفتام گٹ گزانے کہ مجالس چس دا۔ نیرا کرفیو چاریں پلواں جار اڈے سیئے پنجرا۔ فوجا شور گنڈ تو ڈک بھوگ سا حدا درا۔ کارا خدا و جوڑ کن کوشش حق مردما۔ ارما ہوشاری ہے نوا کسن نہ کجی لکھگا۔ کلو ز ہندا سنبری کوڑی کار پیشگا۔ اے وسا وریا لکھ دو در کپت تھار ماہ سوا۔ پر دورات کا کمپیوٹر کار کن دا لوگ بنا۔ دا رنگا رڑے تو ہر گرے بیتا بلوچا اطلاع۔ بیا مت کی موقع نی مول خان بلوچ حال ترا۔ بیا مت کی موقع نی مول خان ملوک حال ترا، مول خان شتاوی سمبری، ناڑی زیری سنگتا، ناڑی مزارے بیلوی، جھس تئی سنگین دلا، جذبہ و جوشی، ادا جذبہ و جوشی سنگتے، سہاج بیزار سرا، مول خان ناڑی ہر دنے توڑا ہوں وارن دھرا۔ ادا سبزے مشین دستا پریس جاٹا گو یاز ججرا، بحری ڈولا لمے تو نشتہ شدو دگا سرا، کلوگ خوشا لندلے دگا لڑانا آتکا، چے سدری مرشی میرا، مئے آخری یا فیصلہ آتکو روہت نظری حقل ساغاں چوروا، مول خان ناڑی ہر دنیا شی چکا چھڑے تو آتکا۔ اے کلو کشانے متکی مٹے گو خانو شکلا، نیچم کدہیں شیر بیتگاں دستا مداری گٹگا گن، ایرا گنڈیں کلاشی پیر تو داشتی من دستانی سرا، مول خان نامی توپچی گرتا مشینا ربٹا، کلو گم براسا گڈ تی سیمی کسنو کسترا تورک، ایرا تورک تو پارے استیش وری مرضی رضا، کلو ہما ہندا مری دومی زموتا بچتا، جت توروان ڈاڈور تو وگڑتگا خوشیں دلا، ہون لشکرا گپتا وری دل سار کلیش گو پپڑا۔ اے جر میلویں کس تو وزی بگی کلگاں تس گورا، کیٹی جلس کو کن گورے جانا کلی اے مہندرا، قوم چاکرانی ہیر تو دراہے و سکا اتکا، دامان ربی لشکریں کسے کئے جھنڈا تلا۔ سوئی گزینا ہیر تو سنگت رکایاں دیروا، ورنا نوارے اتکیاں کردے بنا گوڑی دھوا، چی اے کراچی راجنا کسے کیسا سنگڑا مڑ اتکو، مچ بیتگاں بازیں سزانی لیکوا، حیرت کوش پاشنا خوشی مراد و محفلا۔ قوم گگڑا زی بہادراں زدی استاں توڑا جلا، مردا جدانی پرنا بابا و براسو ناغزا، است ولی داد سور ہیں کئے گو علی داد خالقا، ملکا مزار بیلوی داری نواب خانہ خدا، بچ مابتانے قابلاں، اے بچ مابتانے قابلاں دوست منا روحا دلا، رکو روا تیار ہیں ٹاہیں تگن کارخانوا، اشاں خدائی رحمت صوبہ نبی دشمنا، پیرا ہمیشہ لشکر ما پرک تو ریلا جلا۔ شاعر محنتاں گوں تیار کتو ٹاہیں تخان ہم شاعرا، گل خان فرماش موکتو وش لائتا مستی سرا، انصاف بیرا پویتو ما آف و شیرگی وارتا، اگر شعرا کہ اے وے استنا بشک منا بھلو خطا۔ مئی شاعری سوالے ہوے اللہ شوئے حیرا کنا، شعرا ہمیدا بس تو جنگ دوبرا شل گردان موا۔